ई लागत भैया आहे ढोंगी पंडित, जानत आहे? हाँ। हमका तोका लूटे हैं हो। जौन आए, बतावा, 70 फीट के नीचे और 100 फीट के नीचे पानी पता लगाय सकत है। अब 2 इंची के कटोरी में पानी घी नाही पता कर लगाय सकत आहे हो। हम तोका पहले बता रहे, ढोंगी अहै। हाँ, बहुत गर्मी से मिजाज गरम हुई है भाई। एकदम जान लगे, इतना तेज गर्म था, कुछ अरे, काम है तो ना महाराज, हाँ, हाँ, लाओ जल्दी से। और जजमान? हाँ, हाँ। यार, बच्चे बस सब बहुत शौकीन जी है, कार की दान कही जाए यार, हमार होई जाए। अरे, तू पंडित मनई पूजा सुन के का करबे ऐसा? अरे, घर पर रहे, दूध दही होई तनी। अरे, तू महाराज हो, चला बाद में जो है कि बछवा है, लेट हो, ले ले। बछवा का करब, ए जजमान, तुम बताओ। ले जाए ओका हर जोते। नाही यार, ये बछिया चाहत रहा। चल। एका कहे, घरे में चल लेके आओ कि घरे में खाना वाना तैयार कर। ये ओलरा बैठा पड़ा है। तो हाँ, घर। अरे! पगला हुआ है का? ए कमलेशवा, कमलेशवा, ये इतना सुने, ये कहा का पूरा उड़ा इधर? तोका कहे, घरे में चल, खाना लगा। हाँ, अब भाई, तोका हम ई बतावा, खाना कहाँ लगाई? भौजी साहब कहीं नहीं। अरे भैया, अरे उनके कहाँ खाना लगाई, बताओ, बने नहीं ना। घरे में खाना बना, जा देख पहले। अरे खाना बना, मारत रही, जब देखा तब मारत रही हमेशा हमका। अरे चप्पल, चप्पल पाई, जा जल्दी भाग, जल्दी भाग। वैसे उल्टा सीधा कमवा करत यार, हमेशा से आवत रहे, कहा था पंडित महाराज जान। जा, अबे जल्दी दूंगा कि लाखा खाऊंगा रे। बैठा महाराज जी। बैठा, बैठा। अरे यार महाराज, तू आराम से बैठा यार। अरे, थकाई लाग यार, बहुत भूख लगा। आराम से बैठा। ये नहीं, तुम्हारा फिर खाना वाना लगवाओ, तो तुम देर होती है। हाँ, ओम शिव शिव भोले। चला, इसे उठा। उठावा है, चला, खा पिया, बैठा। आराम से चला, महाराज। जजमान। हाँ, हाँ। तो जजमान, आसन है लागे? हाँ, अब आसन ले, तुरंत राशन मिले। अच्छा, अच्छा। ले फिर जजमान, आसन लेते हैं हम। हाँ जजमान, आसन ले, तुरंत राशन मिले। अच्छा। ई झोरिया आपन ऐसे बगलिए टांग दे निकाल के। नाही, नाही, ओमा बहुत काम के चीज रखे। अच्छा, अच्छा। ए, ले आओ खाना। महाराज बैठा है, लोटा पानी ला, जल्दी से ले आओ जौना। ना, महाराज को मरवाए अहा ना, तो खाना खियावत अहे। अरे बाप रे! ओम शिव शिव भोलेनाथ। का भोलेनाथ का करे? हम खियावत खाना है, भोलेनाथ का करे? भोजन भोलेनाथ देत हैं। भोजन हम देत हैं, हम, भोलेनाथ ना भाई, भोजन। अरे, जा लोटा पानी लेके आओ। ए, निका मुआ पानी लाओ बे। मंगावा था। तू नहीं जा सकत था, ओसे मंगावत था। कुकुरवा रहो, बिलरिया, बिलरिया कुकुरवा का। हम थक गए भैया, काम कर आवाज। थकाई तो हम मिटाई अभी देव भाई, चार भोर हुआ भाई, सही हुई जा। अरे पसीना हो गया इतना, इनके हेरे गए जौन ना, वही हम थक गए, बहुत थकाई। यार, का माफी हो गया, कर माफा हो गया कि तो काम ना करी यार। अरे पंडित, खूब दाल चावल से आवत आही। अरे छोटे पंडित, आवा, आवा, भोजन मंगा, तू आसन ले, का भो, आवा, आवा, बैठा। अरे, हुआँ पोथी पत्तर जौन भेजे रहे, बहुत मारे यहाँ ना पंडित। तू का कहे ऐसे हियाँ हुआँ, लपेट लबाड़ के बताइ के चला आए, तू का। अरे, हुआँ तेरे बप्पा के ही दे, का पोथी पत्तर? दौड़ के आओ, हियाँ बैठा, बैठा, आओ, भोजन तेरे लगा। बप्पा पे यहाँ गया पंडित? हाँ, हाँ। अबे, हाँ? हाँ। हम तो सुने चला गए। अरे यार महाराज। आवा, आसन लगवा, हमरे चेला आ गया इनका। इनके बरे तो खनवा नहीं बना रहा ना। यार, अब ऐसे करबे का, थाली मंगावा, हमारा चेला है, एमा से आधा भोजन अलग करा। दिया, लाग देते ही। ला, पहले बोरी ला, एक बोरी ला। जजमान, तू सब कैसे आदमी है यार? अरे महाराज, हम तोहरे बरे केवल बनवाए रहे, इनके बरे नहीं जानते कि ये दौड़ा यहाँ। अरे, तो हम दोनों जने ही। का बैठे ऐसे लंबा लंबा? जा। देखे में मजा आया यार, देखे। चला, बैठा महाराज, तू और छोटे पंडित जी बैठा। बैठो, बैठो, जल्दी आसन। बैठा, तू आसन ले। ले, हमारा थाली आई है, चला, रखा, बैठा। छोटे पंडित, तोका हम का सिखाई थ, तू जहाँ जात ह लातै घूसा खाए के आवत है। का सिखावत? जा, लोटा लाग दे इनका। जा भोजन करा, फिर चला कुटिया पे चला। हाँ, चला। कौन खटिया बतलावत महाराज? अरे, कुटिया पे। अरे जजमान। यार, का बताई, हमार दिमगवा पगला गया है यार, हम कुटिया, कुटिया का हम खटिया समझ गया आवत यार। तो है, ये जो है। अरे ये यार बकलंडी है, एकदम उनका पका गया है महाराज, ये कल नहीं गया था अपने। अच्छा, कब? अरे, बकलंडी की खाई थे? हमार चेला बनबे? हाँ, बनबे। हाँ, बनबे तो ही तो चेला, तोका पाल दी, तूका। हम मार ना खाबे, मार ना खाबे। मार जिन खाया, तोका जौन कहा उहे करया। हाँ, करब लेकिन मार ना खाबे, मारे ना। अच्छा गुण दे। चल अच्छा, चल, चल। ये महाराज, गुड़ बहुत मीठा था महाराज। ई का? हम सिखाओ, कुछ सही तरह आँय बाँय करे। कहा था महाराज गुड़ दे, कहा था गुड़ बहुत मीठा था। अरे गुड़ नाही, हाँ। गुण, गुण, ज्ञान। वही गुड़ है ना। ज्ञान, शिक्षा। अच्छा, वो बुद्धि। बुद्धि, हाँ। अरे यार महाराज, बदल के भाई, तनी हमें ढेर याद यार। तनी, तनी। चला महाराज, ओके साथ थोड़ा तू भोजन करा। अरे तो ब्राह्मण आदमी कैसे भोजन करबे? कुछ दान दक्षिणा तो रखा। अरे दक्षिणा का यार, अब महाराज। अब भोजन करा, वो तो कहो दक्षिणा, हमको देवे नहीं, सुबेरे मांगे पैसा देवे नहीं मैंने हमका। यार, दक्षिणा भोजन कइसे होई? अरे यार, अब तोका चला वो बैलवा दइ दे, बछउना जो रहा। का करिए होगा? का करिए होगा? अब मांगत रहे नहीं। पशु लेगा महाराज? नाही जजमान, हाँ। तो बछिया कहत रहे कि कुछ गौदान कइ दिया। अच्छा। लेकिन अब दक्षिणा उक्षिणा रखा हो तो लागे। यार, ले दक्षिणा, दक्षिणा तो ले, चला कर। ले महाराज, एकदम जो है खुशी है अब। हाँ, जाना खुशी नहीं। हाँ, खुशी नहीं ना? ले अच्छा, और ले ले, ले। हाँ, जाना खुशी नहीं। बड़ा चूतिया पंडित लागत है यार, लालची ना का। अच्छा ले, ले, 200 और ले ले। अब खुशी है? अरे जजमान, निकारा 500। हाँ? हाँ, 500 रखा। तो ले ऐसा करा, 500 रख देते, फिर एक सब ले लेते ही। नाही जजमान, सब रखा। हाँ? सब रखा फिर। ले, अब खुशी है? हाँ, एकदम खुश है। अब चल। चला भोजन करा, चला भोजन करा महाराज। अब भोजन कर। हाँ, हम तो खुश है। अब हमरे चेलो के कुछ रखा ना, वहू खुश करा। अरे यार महाराज, चेलवा का खुशी के सब कुछ ओका दे दी। अरे कुछ रखा जजमान, कुछ रखा भाई। अब ये यार का बताई अब। ल्या महाराज, तू 100 रुपया लइ ल्या, जोन है, इही मा खुशी रहा बे। खुशी। चला महाराज जी, भोजन करा जल्दी जल्दी, खाए चला। कौनो बात नहीं ना। भोग लगावा भगवान के। भगवान के भोग लगावा और जल्दी जल्दी खा पिया। और जजमान। हाँ पंडित। एमा यार घीना ओना जनात नाही ना। हाँ? घीना डलवाई नाही ना का? अरे घीना डलवाई यही पंडित यार, रुपये पहले जो ना तू कर दे यार, खाबे का, कौन सी बात हुई चल। ठीक है, चेक करत है। हाँ, चेक जनात करत नहीं है। ना यार। हाँ, खा दे, खा। खा। हाँ, जनात कुछ? हाँ, नाहीं यार जजमान। का बात करे यार? का रे, घीना नहीं डारे का? एक लोटा घी डाले रही हो। का? एक लोटा। तू कहा था एक लोटा डाले रही हो? अरे यार जजमान, दलिए तनी गया तो एक लोटा कहाँ है नाम आए? हाँ यार, का रे, झूठ बोलता का रे? नाही, वही लोटा में गरम कर डाले है ना। लोटवा मा गरम करके घीना अड़ोरी से यार महाराज, तू तो बिगड़ जाता है यार। लेकिन एमा घीना तनिको नहीं जनात है जजमान। अरे दूसर का और घीना, वही डाले है यार, जो महाराज, का बताई हम यार। महाराज देखा छोटे पंडित कितना प्यार से खाता, उनके घी परा है। कहो चेला। हाँ। तोहरे में घिउ जनाता है? अब का? हाँ? हाँ। तोहरे में घिउ जनाता है? हाँ। या तो तोहार भाई वाह है बिलल्ली, हमका जनाता उनके कैम डाल दी, हमरे कैम भुलाई। अरे बिलल्ली नहीं। नहीं, दोनों थलिया में यार लोटो गरम कइके एक लोटा पूरा घी, आधा तोहरे में डाल के आधा उनके में। तो एहमा तो जनाते नहीं यार जजमान। अरे खा ला पहले, अब दो तीन का और जुदा हुई थे। हाँ, बतावा। पूरा भोजन तो कर रहे हैं हम। हाँ, हाँ। घिउ कतउ जना नहीं। का बकत है यार महाराज। देखा था तोहरे छोटे पंडित कितना मस्त खाए। इनके टाइम घी पड़ा रहा ना। तोरे नहीं पड़ा रहा? घी बिल्कुल नाहीं पड़ा रहा यार। हाँ? कतौ जनाबे नहीं, दिखाबे नहीं। तनको नहीं जना? नहीं, कुछ नहीं। अरे, यहाँ कोनो मिले? हाँ। यहाँ आओ। कौन नोटियो गायब हुई है का छोटे पंडित? हाँ, 500 रही। अरे। अरे, हम तो तोहरे लगे बैठा है यार, कहाँ चोरावा? चला भैया। आओ भाई, यहाँ आओ। ये लागत भैया है ढोंगी पंडित, जानता है? हाँ। हमका तोका लूटे हैं। और जोन आए, बतावा, 70 फीट के नीचे या 100 फीट के नीचे पानी पता लगाय सकत है। हाँ। अब 2 इंची के कटोरी में घिउ नाही पता कर लगाय सकत है वो। हम तोका पहले बता रहे ढोंगी यहाँ। ढोंगी कम, हमका भोगी ज्यादा लागत है। हाँ। लइ जा वह दादा वाली पनहिया। हाँ। और आज इनका पनहिया सराद करके भेज भगाई इनका। पर ये पनहिया ना, घेरा था करे ना पाए, उ संडिलिया रखी है, लाई का वही। चाहे आज जूता चप्पल जउन हो, घर ले आओ, चला बताओ। तो। लाओ बताइए। हम लोग जाते गाँव। तइ ओकर दी भाई, हम एकर दी भाई। ठीक बा। ठीक।